Duhdawtmi nu le pa, u le nau pawl, kan rak dam khawm cio maw? Chin Info in nan kut kan lo kai. Tuini 2024 December ni 3, tlawngkai ni hnih sim lamah cun Falam ah SAC in pawn 1,000 bom pahnih an thlak. Leitlun ih sumpai dinhmun derthawng bik pakhatnak ah Myanmar ram a ding thlang. Thai ngakai long kah thu ah Myanmar ram a mawh lo tiin Zaw Min Htun a ṭang. Yi peng ah SAC motor ambush an tong ih ralkap pathum thi in hriamhmang ah an tam. Saingkhun khua vanzam in bom 30 luan an thlak. Lungthawh si pe in inn ur an fial tiah ralkaihmi pawl in an phuang. SAC in kum upa pawl training pe in a sor timi tualsung le ramsung thuthang pawl le sui le dollar rate kan run than ding. Falam ah SAC in pawn 1,000 bom pahnih an thlak. Chin ram Falam khuapi ah SAC vanzam in nikhat thil thu ah siatralnak nasa zet thlen thei pawn 1,000 bom ṭum hnih rori a thlak tiah tualsungmi pawl hnenin theih a si. Falam khuapi thlanglam kau ah SAC vanzam in mizan sun December ni 2 zing nazi 11 le khuai ah voikhat, zan nazi 11 le minit 10 ah voikhat ṭum hnih rori a ra thlak tiah Zalen Media cun a ngan. Mizan sun ih bom a ra thlakmi cu nidang ih pawn 500 bom a thlakmi hnakin a hmual a na cuang. Pawn 1,000 bom a si ko ding. A thawm rindan cu a mak. Phone line um lo ruangah a tuahmawhmi siatralnak cu kan thei thei hrih lo. Va zoh dingin le tici a si fawn lo, tiah Falam peng sungmi pakhat in a rel. Cuti hmual na zetmi bom ṭum hnih a thlak hleiah mizan zing nazi 9 le khuai ihsin 10 le khuai tiang Falam Vankau tlang ih khalai ah hnitchauh sit ralkap hmunpi ah vanzam in ralthuam le ei-in fun pawl a run thlak rero tiah thei a si. Hi thu ah tualsungmi pakhat cun vanzam thawn thil fun, fun 23 lai an run thlak. Khalai ah hnitchauh sit hmun ah parachute thawn an thlak rero. Cuti an thlak sung hi nazi pakhat sung hrawng a rei tiah a rel. Chin Brotherhood Operation lakih pakhat a simi Falam khuapi lak Mission MJ cu November thlai sin thok a rak si zo ih, leido ral ah SAC lam duai in CB ṭangrual ralkap in vanni an co ringring ruangah SAC lam in tlunvan ral zawngin nasa takin ṭan an khawh. Falam khuapi sung le Vankau tlang ralkap hmun lawng si loin Falam khuapi kiangkap hmun dangdang ah jet fighter le pukpi thawn bom a thlak tam zet ih mipi nunnak le neihsiah khal tam zet a siatsuah tiah thei a si. Leitlun ih sumpai dinhmun derthawng bik pakhatnak ah Myanmar ram a ding thlang. Ralkap in hranhram ih thuneihnak an laknak Myanmar ram cu leitlun sumpai lakih rual pawl lo le hnontuar thei dinhmun derthawng bik nambar pakhatnak ah a ding, tiah leitlun ram pawl ih sumpai dinhmun zohthlatu Switzerland ram ih hrambun Institute of Governance cun an report ah an tarlang. Tuikum 2024 kum hrang ih an suahmi 2024 Basel AML Index report ahcun leitlun ih sumpai hnontuar thei dinhmun derthawng bik pakhatnak ah Myanmar ram a si. Myanmar ram sangtu ahcun Haiti ram le Democratic Republic of the Congo an si hai. Dinhmun derthawng bik ram pahra sungah Africa ram pawl an tam bik thu thei a si. Leitlun ram pawl ih sumpai dinhmun derthawnnak lam hliakhlaitu Basel Institute on Governance, Basel AML Index hin leitlun ram pawl ih sumpai dinhmun cu tahfung 18 hmangin an tah. Cuih an tahfung lakih thupi le poimawh zet pawl cu ram pakhat ih dan kenkawh theinak le an ram dan ih ṭhat lam, eithupnak le nawhthuh lak dinhmun, rampi sumpai mipi theih hngan ih phosuah le phehnak, ramkhel thu le ukhruai awknak dan ti pawl an si. 2024 leitlun ih sumpai hnontuar thei dinhmun derthawng bik ram hra pawl cu pakhatnak Myanmar ram, pahnihnak Haiti, pathumnak Democratic Republic of the Congo, palinak Chad, panganak Venezuela, a paruknak Lao PDR, pasarihnak Central African Republic, pariatnak Gabon, pakuanak the Republic of the Congo, a pahranak ahcun Guinea Bissau ram ti pawl an si. 2022 kum October thla khan leitlun ram pawl sumpai dinhmun derthawnnak le neihsiah eiralnak lam zohthlatu FATF in Myanmar ram cu sumpai lam ih ram hminsia list ah an rak phuang. Myanmar ram in sumpai dinhmun derthawnnak dokir dingin hma an la duh lo. Thisen suah le misiat suahnak hrangih sumpai hman thu ah hnaset an tun. FATF ih tuahmi dan an thlun duh lo. Thansohnak zianghman um lo an si ruangah leitlun sumpai derthawnnak lam le sualmawh tuahnak hrang sumpai hmangtu ram ih an phuannak a si. North Korea le Iran ram an hluan vauvau a si, tiah an rak phuang dah. Thai ngakai long kah thu ah Myanmar ram a mawh lo tiin Zaw Min Htun a ṭang. Milai nunnak liam le tuahmawhnak thlennak SAC in Thai ngakai long an kahnak thu ah Myanmar tipi ramri sungih thil thleng a si ih fehphung kel in dan vek ih kap le kai an si thu SAC ih spokesperson Zaw Min Htun cun ṭan khawh in a rel. Myanmar tipi ramri sungih ra ngakaitu Thai ngakai long cu dan vekin kan rak kai a si, tiah ka rel duh. A pahnihnak ah thi le hlo an um ih thu um dan cu hitin a si. Myanmar ram Kawhtawng peng Myanmar tipi ramri kulh sungih kilhimnak hnaṭuan rerotu Myanmar tiralkap long pakhat cun November ni 30 zinglam nazi 2 le minit 40 ah Myanmar tipi ram sungih ra lut rinhlelh um cangvaihnak panga cu radar call ihsin an rak kai. Cutikah an va hliahfiah ih ngakai long ti an hmu. Zohfelnak nei men dingin mei eng hmangin signal an pe nain an tlansiat ruangah an dawi thlun. Zinglam nazi 3 le minit 20 cek ciah Kawhtawng peng Ciatmauh tikulh saklam zim ihsi nitlaknak lam peng 3 hlatnak, kanmai Myanmar tipi ramri netnak ihsi a sunglam peng 5 dan ah si an va kaih. Cui longah ngakaihmi le Myanmar rammi 27, Thaimi pali an kai a si, tiah Zaw Min Htun cun a rel. An kaihmi Thai ngakai long cu an vun hleng tikah Myanmar tipi ram sungah nga an ra kaih thup thu, an long sungah ralthuam a si lomi dothlengnak thawi a pehparmi thilri pawl an hmuh ruangah thu an suh pe vivo thu Zaw Min Htun cun a rel. Long hi Thailand ram Yanawng khuapi Thaimi pakhat ta a si ih, Yanawng long colhmun ihsin November ni 29 simlam nazi 3 ah ra pok in, zan nazi 9 ah Myanmar tipi ram sung an thleng ih nga an kaih thu an phuang aw. Cun an zaten himdamten an um, tiah Zaw Min Htun cun a rel peh. Myanmar SAC ralkap in Thai ngakai long cu kap in Thai rammi an rak kaih cu an lung a kim lo a si, tiah Thailand Prime Minister Paetongtarn Shinawatra cun December ni 1 ni ah official in a rel. Ye peng ah SAC motor ambush an tong ih ralkap pathum thi in hriamhma ah an tam. Mon ramkulh Ye peng sungih Songnanta khua ah Khamaya 343 SAC ralkap pawl ih tomi motor cu lamzin zin thler pariatnak zawn an thlen fangah Ye Bilu hriamkai pawl in an rak nam ih SAC ralkap pathum thi in hriamhma ah an tam zet, tiah Ye Bilu Force ih an hotu in a rel. Tuizing December ni 3 zinglam nazi 9 le minit 14 cek ciah khan Ye peng Songnanta khua ih lamlak ah Khamaya 343 SAC ralkap pawl tomi motor mipi ralkap in an rak nam ih kah awk tonnak a thleng. SAC lam thi le hriam an tam vekin mipi ralkap pakhat khal a ke ah hriamhma a ngah thu thei a si. Cuti an kah awk hnu in SAC ralkap Battalion 586, 343, 587 hmunpi ihsin pukpi in an run kah bawm, tiah tualsungmi pawl in an rel. Saikhun khua vanzam in bom 30 luan an thlak. Shan ram thlanglam Karenni le Shan ram ri rawt, Mobye peng Saikhun khua cu tuizing zingpit ah SAC vanzam in bom 30 luan a thlak, tiah thei a si. Zingvang hlan nazi 3 luan hrawng ihsin nazi khuai luan sung hrawng Mobye Phekhung nitlak lam ih Saikhun khua Y-12 vanzam in bom an thlak ciamcomi a si. Tuizing vang hlan kan ihmuh thawt lai fangah bom an run thlak nasa mawle. A ṭum zawng cun ṭum kua an thlak. A bawr a bawr in a si tikah bom 30 luan hrawng an thlak. Zinglam nazi 3 le minit 3 ihsin nazi 3 le minit 41 tiang cat lak lo deuh thawin an thlak a si ko, a siatsuahmi cu kan thei rih lo, tiah raltlan bawmhnak ih hotu pakhat in a rel. Tufang hi mipi ralkap ih an lak ciami Mobye ram pawl lonsal tumin SAC operation an tuah thok rero ih boruak a ṭang zet tiah thei a si. Lungthawhsi pe in inn ur an fial tiah ralkaihmi SAC ralkap in an phuang. ဗိုလ်ကြီးရယ် ဗိုလ်မှူးရယ် တပ်ကြပ်ကြီးရယ် သူက ဆေးတုံးနေ သူတို့က နောက်ဆုတ်တယ်။ ကျန်တဲ့ အောက်ငယ်သားကြီး မင်းတို့ ဒီကောင်မှ နောက်မဆုတ်နဲ့ ခံပစ် ခံပစ် ဆိုပြီးတော့ SAC lam in ralkap lak tharmi pawl cu rit theih si a simi lungthawhsi pe tahratin ralhmai an tawngter ih mipi inn an urter ruangah tlansuak duh an tam thu Luaikaw khuapi kiangkap ih ralkaihmi SAC ralkap lubawk pawl in an phuang. Luaikaw khuapi kiangkap ih an ralkaihmi SAC ralkap interview video cu mizan sun November ni 2 ni ah Karenni Nationalities Defence Force in an tlangthan ih SAC hin WY sipia an pek thu le mipi inn ur an fial thu cui ralkaihmi pawl cun an phuang. Inn ur cu ka tongtep dah, an rinhlelh deuhmi inn an ur ṭheu. Inn 50 ihsin 60 ah a leng lo ding. A tam zet si lawm. Rong sendang WY si cu ka hmu dah. Tu cun kan division pathum ten kan hmang ṭheh. Cumi si in pek ngai in ralhmai in tawngter, hmai in norter, khuikhui ih ta si maw, khavek si kha an lei ṭheu. Tlep thum li hrawngah 10,000 an ti. Kei tla ka fiang cia lo. Division tinah ualau takin hman an siang. Tlunlam in inn ur uh an ti cun ur kha si ko. Ralvennak le meithal bihnak mi phen thei inn cu an ur tlangpi. An hnipuan le thilri ka laksak ruangah mipi hnenah ngaithiam ka dil. WY ti ngan aw mi si cu an thu el ngam lo ah kan ei. Ralveng ih kan duty caan ah ihmut lonak ding hrangah kan ei. Thinbang caan ah mi a ti harhvang. Curuangah kan ei a si, tiah ralkaihmi Phu Thu le Myo Tet Min cun an rel. Tufang ralram ih a thlengtu ralkap lakthar pawl cu an beidong in tlansuah duh an tam thu ralbawi pawl in sal vek ih an zoh le an fial thu khal thei a si. Tu hi tlansuah cak an tam tuk, an bei a dong nasa, ziangti khal an zuam lo. Milai fa ih tawrawk loin in fial ih ei in le a se tuk. Kan rualpi pawl khal caw vek ih sor si duh nawn hlah uh, sal vekin um nawn hlah uh, tiah ka lo ca duh. Sungkua tla ton kan duh ve. Ka sungkua ka ngai tuk. Keimah cu ka harhdam ko, ngaihtuah ka um lo, ei in khal in pe ṭha, tiah ralkaihmi Phu Thu cun a rel. Cui hleiah ralhmai tawngtu ahcun an kut hnuai ralkap akza hnih pawl an fial ih ralbawi pawl cu dungah an sip ziar. Anmah rori khal in WY sipia an hmang ve, tiah thei a si. Kannih lam cu kan thi tam nasa. Ralbawi pakhat parah ka lung a awi thei lo hrimhrim. Ziangvek harsatnak a um khalah nan hmaiah ka ding ding a ti kung ko ih nanmah thawi kan tonawk ngaingai tikah kha cun dungsip in a tlan hlo ziar. Pathum an tlan ih ralbawi pakhat cu kan lakah a thi ve. Kan lam thimi hi mi 20 hrawng an si ding. Tlansiatu ralbawipa cun, "Pakhat hman dungsip hlah uh, kapkir uh, kapkir uh," tiah a au kengkeng ih neta ah kan vun dung leh cu a rak tlan hlo daih. Sibawipa le a kut hnuaipa thawn an pathum in an rak um nawn lo. Tui kan lak ih thi ralbawi hi WY sipia an timi a ei ve ṭheu, tiah a rel. November ni 26, Luaikaw khuapi kiangkap ih SAC Division 66 kut hnuai ih Khalaya 80 Battalion le mipi ralkap ṭangrual karlak ah kahawknak a suak ih SAC ralkap 40 thi in mi panga nungdam in an kai ih meithal zun 22 an lonsak. SAC in kum upa pawl training pe in an sor. SAC cun kum upa pawl training pe in Pitu Lungchungyi Aphuaih tiah an din ih check gate, ralkap security duty, mikhual cazin check le operation hmunram thianfainak ah an hmang thok tiah Pitu Lungchungyi Aphuaih sungtel hrekkhat in an rel. Thla khat training an pe luklak ih uniform suahsak in sinak an pe cih. Palapha tiah an ko ih SAC luban khualtlawnnak hmun pawl ah civil thuam thawn kilhimnak hna an ṭuanter tiah thei a si fawn. Cuti vek ih Palapha ṭuan cu an sungkua ralkap hranhram ih lak an luat ding tiah an tiam ruangah an ṭuan thu an rel. Veng sung duty an fial ih bike le bicycle leinak card an suahsak tiah thei a si. Sagaing ramṭhen Monywa peng sungih operation pawl ah SAC ralkap le Pyusawhti pawl lakah Palapha kum upa pawl khal ralkap form le Pyithusit uniform thawn ralhmai an feh ve thu thei a si. Palapha member ah hin ralkap bang, USDP party sungtel le hranhram ih an kaihkhawmmi kum upa lam an tam deuh bik ih cawhrual in kum 50 tlun mipa an si hai tiah thei a si. Tuicaan ahcun sui rate le dollar rate kan run than ding. Tuisim lam Myanmar ram sung sui rate tikal 1 ah ting 60 le ting 1 a kel a aw a si. US dollar rate 4,340, 4,440. Mizan le tuizing hnakin malten a tla hret hri a si. Kan thuthang